Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. ¿Dónde está mi sombrero? ¿Hoge mpꞌu̱ ꞌbu̱ꞌö ma fu̱i? Ar nju. Nzaki, Lipe. Ar idö. Hadi, Juliana. ¿Hingi pödi hage mpꞌu̱ ꞌbu̱i ma fu̱i? Ar nju. ¿Ir fu̱i? Majöni di pödi. ꞌRötsꞌi nunu̱ har jotꞌi. Ar idö. ¿Ne ar döxꞌyo? ¿Hage mpꞌu̱ ꞌbu̱i ma döxꞌyo? Ar nju. ¿Ir döxꞌyo? ꞌBu̱bu mañö jar tꞌotsꞌi. ꞌBu̱bu maxo̱tsꞌe jar ntꞌotsꞌi. Ar idö. Xi di jamödi. Ar nꞌar za̱. Ho̱ntho hindi pödi hage mbu̱ ꞌbu̱i ma nꞌa̱kꞌye. Ar nju. ꞌBu̱i jar tsꞌötꞌi. Ar idö. Ahö, majöni. Ar za̱, Juliana. Ga nthe̱wi. Ar za̱, Juliana. Ma̱je. Ar nju. Ma̱je, Lipe. Ar ngötsꞌi.